Nar dô anh sẽ quay phim, jêh ntŭk oh kon nkra nau tâm năp khân păng tal bar, tâm lơ 7, nar prao, năm 2024. Dô tâm nar dô khân păng nkra tâm ngih jay khân păng nơm. Năp ma hên i mê̆ i bơ̆, rĭng đăng. Dô ntŭk hiu păng dô. Ntŭk hiu oh kon anh. Khân păng gay ma nkra. Tâm nar dô. Anh gay ma ndĕch rup. Ueh uănh. Ñu tŏ hiu mpeh bơkai tŏ. Bơh anh lăp trôm hiu tŏ. Ñu gay ma ndrel ueh uănh. Tŏ ai bu ma. Tâm 12 mông bu lăp a tê. Sŭr so dô ntŭk dô hiu mpeh bơkai dô. Bơkai. Dô ndơm dô. Mpeh hiu mpôl mi sako pđing tê. Itu mpeh pơđăp hiu ta tê. Dô ntŭk nkra tê. Ngô ăn kau si tê. Dô ntŭk nkra khân păng ta. Păng ai hiu trai bơh dih tê. Bơh ơm ni sau ta bơh hôi mô. Bơkai hiu dô. Pơđăp hiu, bơkai hiu, pŭng kem ma. Khân păng kem nkra, dô tâm ndrĭch tê mô i dô. Tâm phak ta che đăng. Tơm bu ma tê. Itu bơkai hiu itu tê. Dô ntŭk ăn deh bơkai su. Gay ueh rup vươn i dô ai mê i dô. Tơm bu chụp rup tôm i dô pa. Ndĕch rup ta. Nă, mi pơgơh ai dô ueh pa. Ngrao hiu. Dô vươn năp mbo i đăng pa dô. Anh tam kao lung tung tê. Kuŏng ngăn kao tê. Dô vươn tê. Itu pah pŭng pơđăm đăng itu. Kuŏng kuŏng rêch gêch kăn tê. Ni play pơ dô. Ni play pơ dô. Tam tor ueh pơ dô. Na tor ueh dô. Pơđăm chui. Ueh đăng dô thui. Tê mi pơđăm dô. Ma păng nkra văch pa. Dô ntŭk i rup pa năm. Ăn pla rup. Lĕ ta tŭk i dô. Tê rup. Păng ntŭk kuŏng ueh đẹp, dô ntŭk ai mŭk. Ngăn lăp a trôm dô. Tâm trôm. Tơm bor pđĭng ê đŏng. Sel khôm ndơ bor pê tŭ tê. Mê tê tŭ prăp ri tê. Tâm pah pơđăm ê tŭ tê. Sel khôm nar ngôch ndơ tŭ kuin ê. Ngon ăp mbrêch mpang mir. Tơm bơ leh play tơ. Lăp trôm hiu ta tay. Hello. Yeah, good morning. Mê lŭ yŭt ndơ. Hello. Cake? Yes. Yeah, okay, thank you. Mê rvăt ndơ ndơ tă bơh. Bơh he oh nâu kon ba tê. Oh, hay que ponerle toallitas. Hay que ponerle papel. Dônh lăp hiu tay đŏng. Uănh dê. Ngrap. Kê ndrai sah Bunong đŏng ê tŭ hŏ kon dê. Ay dê. Năm pay kê ueh rup uănh. Nă, păm tum păm brek păm ê ta. Ê pa, kăng hŏm kơ tĭng lĕ. Pues, en el refrigerador ya. That coffee got smoke coming out. Yeah, it's still warm. No, es que el chantilly es fresco.